A me tase wǝ pǝ mǝnje ele. Mɔ ti ka nep mǝn tio ha. Tio, ti ka mǝn nep te mbǝ u lɔh nge nɔn tio fisi. U yo a. Oke, u lɔh nɔn tio te kpa nep bɔ u yap fisi nyi dɔ ta mǝn bɔk. Capitaine du fleuve Wouri. Jam dǝm nep yo nda nge tukun tio nge te nge tukun te nge kaksǝ. U lɔh nda so. Pi njang sang, pi pɛpɛ, pi rondelles. Pi zu yu kɔŋ ba yap tɔk nge tukun bɔk le. U ya, ben gɔ condiments verts. Ben jam mǝnju mayonnaise. Ben a ntwa sǝ mǝnju anyu si njam dǝp. Te nkpɛ. Nkpɛ pi kɔle. Nkpɛ pi bɔbɔlɔ. U fi mba kpɛ kpa poisson braisé yo pi kɔle. U kpɛ pi luk o pi plantain tapé. O kpa pi kɔla. Mba kpa pi nku. U kɔ u nak mba nku nɔ nkpɛ. Te mǝngɔ a. Wɛ shi rasta twɛ sǝ. Na jab manyanga, sɛd ya kwa nda an tibǝ pɔŋpɔŋ, mba wu mǝnjǝ nda anɔ, mba pǝ mǝnjǝ lɛ. Shib sǝ ta mǝnju mɛ jǝ a, twanzɔ, wɛ lu twanzɔ sǝ njǝ yɔ. Tɔk, lɔ ju mǝn tǝn tu tɔk, ngɔŋ mǝ kɛ, mba mbam duli. Du ntwanzɔ ntu tɔk tɔk, ntu mɔ tɔk tɔk, mɔ ka ju nge mǝn tɔk tɔk tɔk, dɔŋ tɔŋ tɔŋ, mba mbam du, mba mbam duli. U yo a. Dɔ wɛ yɛ mǝnju yɔ, mi kɛbɛ, mi bɛ lɔ ju perruque tui. Nge kɛbɛ si nge, wɔ nge yɛ ma le. Wɛ lɔk si nda, wɛ zi nge kǝ zu zɛ pɔ mɛ, wɛ zi nge kǝ yɛ o nyɔŋ pɔ. Tɛ wɛ o mǝ tui a nge wɛ, e kwa kɔle. U lɔ nɔ ntɛp mǝn tɛ a tɛp mama. Nge tɛ o nge pǝ kɔk pǝ o nge wɛ ka hǝn kap tɛ kǝ mǝn jab yɛ tɛ. Vraiment, beta wɛ na ndɔ kwa nǝgǝ tui a nda. Bon, hiver. U ni nǝ nge nda mǝ jumɔ mǝ fɔk fi ma tui a sǝ nge mbu. Tɛ yu hɔ. Donc, hiver, wɛ fi ma bɛ lɔ ka jumɔ. Nda ma nɔ, nkɛbɛ nǝgǝ tui a nɔ.